چیک کرانے واسطے فوڈ کنگ نی ورائٹی جیڑی اتھے چھترو بازار چ کھلی ہے جی۔ کیونکہ اگر ساری عوام یو کے آلی ہویا تاں پھر او جا کھانا پسند کرنے جی، او فاسٹ فوڈ پسند کرنے۔ اے اتھے اسپیشل یو کے آلی عوام واسطے ورائٹی اتھے دتی گئی ہے کہ او اتھے اچھن تاں فاسٹ فوڈ کی انجوائے کرن۔ اے اتھے نہیں سی تے کتھے جانے ہونے سو کھانے واسطے؟ اس طرح پھر شہر آلی گل ہے، ڈڈیال جانا پینا سی۔ گڈ فوڈ، گڈ موڈ۔ اگر فوڈ گڈ ہوسی تاں موڈ گڈ ہوئی جاسی ہے۔ Food King, a balanced diet in pizza slice in each hand. کافی ڈلیوریاں اچھنیاں سن ڈڈیال سے، ٹھیک ہے۔ تے میں کہیا نا کہ لوگ ٹھڈا کھانے، کیاں نا کہ انہاں کی تازہ تازہ گرم کھوالاں اتھا ہی۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، پیزے نی ورائٹی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے جی، اور تازہ تازہ ہے جی۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی چھترو نے مقام پر۔ تو باقی ہے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی چھترو بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھے نی ساری عوام جیڑی رہنی نا جی، او یو کے رہنی ہے۔ سو اگر عوام یو کے رہنی تو اتھے نا ماحول جیڑا ہونا چاہینا جی، او وی یو کے آلیاں نا ہونا چاہینا۔ بیک سائیڈ تساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی، یو کے آلیاں نا ماحول، فوڈ کنگ۔ تے اتھے فوڈ کنگ نی اک نویں شاپ کھلی سی پچھلے دیہاڑیاں چ۔ اس ویلے تاں اساں کول نہیں اچھن ہویا سی اتھے۔ سو اج اساں اتھے آئے ہاں جی چھترو بازار، تساں چیک کرانے واسطے فوڈ کنگ نی ورائٹی جیڑی اتھے چھترو بازار چ کھلی ہے جی۔ کیاں کہ اگر ساری عوام یو کے آلی ہویا تاں پھر او جا کھانا پسند کرنے جی، او فاسٹ فوڈ پسند کرنے۔ اے اتھے اسپیشل یو کے آلی عوام واسطے ورائٹی اتھے دتی گئی ہے کہ او اتھے اچھن تاں فاسٹ فوڈ کی انجوائے کرن۔ اگے لوکاں کی جانا پینا سی ڈڈیال اس واسطے، تاں ہن انہاں کی ڈڈیال جانے نی ضرورت کونی، او اتھا اپنے شہر اچ ہی اس ورائٹی سوں انجوائے کری سکنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ کیا ناں آ؟ توقیر احمد۔ کہڑی جگہ سوں؟ چھترو۔ چھترو سوں۔ اے تاں کھلیا جی فوڈ کنگ۔ اتھا کدے گئے ہو کونی؟ کافی دفعہ۔ کیا کھادا رہے؟ پیزا وغیرہ ہی کھانے۔ پیزا کھانے ہو۔ پسند کیتا نے کونی؟ زبردست ہے جی، بہترین ورائٹی ہے۔ سواد آیا؟ زبردست۔ جس طرح اے اتھا نہیں سی تے کتھا جانے ہونے سو کھانے واسطے؟ اس طرح پھر شہر آلی گل ہے، ڈڈیال جانا پینا سی، نظر افزار جانا پینا، دور جانا پینا سی، ہن نزدیک کھلی کی سوکھا ہوئی گیا۔ ہن تاں اپنے شہرے وچ آئی گیا نا؟ اپنے شہر، کوئی ٹینشن پریشانی کوئی نہیں۔ تے کوالٹی نی کیا پانے ہو؟ کوالٹی زبردست، بہترین ورائٹی ہے۔ تے مہینے کتنے دیہاڑے اچھنے ہو؟ نہیں، دو ترے چکر لگی جانے۔ میں سنتا تساں پاس ہوئے سو تے پارٹی اتھے ہی کرائی سی تساں۔ یہ فی الحال تک چلنا ہی پیا پاس نا رولا۔ تو میں وی اج سارے پلے ہاں، میں ایہہ بندہ ملی گیا تو چلو اج پارٹی کراسی آ پاس ہونے نی۔ کوئی مسئلہ نہیں سر جی۔ جلاں؟ چلو۔ کھاسو؟ کھا لیو۔ کیا؟ جو کچھ آ۔ او پاپا پار کھلتا، او وی آخنا میں کھواساں، اس کو کیسے کھانے ہو؟ مقامی تو میں چھترو نا۔ ہن اس کو کھایا، تساں کو کھایا۔ چلو ڈیسائیڈ ساڑے ویورز کرسن۔ او اس طرح کرسن نا، تو تساں پتہ نہیں کتھا پہنچے ہوئے ہو۔ تو ماشاءاللہ اتھا نا جا ماحول ہے جی، او پورا یو کے والا ماحول ہے۔ بہت ہی پیارا ماحول ہے۔ اتھا انٹری پوائنٹ ہی جیڑا ہے جی، او ماشاءاللہ اتنا ہی خوبصورت ہے، اتنا ہی خوبصورت ہے کہ بندہ اتھوں خالی ہتھ نہیں جان گیا، بلکہ میں تو آخساں کہ خالی منہ نہیں جان گیا۔ مین کہ او اتھوں کچھ نہ کچھ کھائی تے جاسی ہے، اس طرح نہیں جان گیا۔ اتھے شاپ نی جیڑی سجاوٹ کیتی گئی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری کیتی گئی۔ بیک گراؤنڈ اس نا جیڑا ہے نا، او فل بلیک ہے اور اس نے اپر رائٹنگ جیڑی ہوئی، او ریڈ ہوئی ہے۔ گڈ فوڈ، گڈ موڈ۔ اگر فوڈ گڈ ہوسی تاں موڈ گڈ ہوئی جاسی ہے۔ ماشاءاللہ، محاورے جیڑے اتھا انہاں لکھے نا جی، مین نا کمال نے لکھے اتھا۔ Food King, a balanced diet in pizza slice in each hand. ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا مین فاسٹ فوڈ متعلقہ اساں کی ہر چیز ملسی ہے جی۔ باقی خیر اساں اندر جاساں تاں پھر اساں کی پتہ لگسی ہے کہ اتھوں اساں کی کیا کیا ملی سکنا۔ تاں باہر نا ماحول جیڑا ہے نا، او فلی مین نا سواد آلا یا۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ باہر نا ماحول ہی تکی رہا تاں میں اتھا ہی دل بڑا خوش ہوئی گیا۔ باقی اے تاں اساں کی ملی سکنا جی اتھوں ملک شیک۔ اتھا بوتلاں وغیرہ پیاں، جس ورائٹی نا اساں کی جوس اتھوں چاہینا، او اساں کی اتھوں ملسی ہے۔ اے دا ہے انٹری ڈور، اس ڈور کی اساں اوپن کرنے ہاں۔ ماشاءاللہ ڈور نی جیڑی سجاوٹ کیتی گئی نا، او وی بہت ہی پیاری کیتی گئی۔ اندر نا ویو جیڑا ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے جی۔ سیٹنگ پلان اتھا جا کیتا گیا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا کیتا گیا۔ صوفے اتھا لائے گئے اور ٹیبل تساں چیک کرو ماشاءاللہ۔ بہت ہی پیاری سجاوٹ اتھا کیتی گئی ہے جی۔ فل ٹھنڈک آلا ماحول ہے۔ اتھے اے سی وغیرہ وی لائے گئے۔ تے اے سی اتھے جیہڑے لگے ہوئے جی، او دو لگے ہوئے۔ ذرا اس رومے جیہڑے بننے نا، او دو ہی بننے۔ تساں پتہ ہی اج کل گرمی نا سیزن ہے، گرمیاں نے سیزن وچ اے سی آلا ماحول ہونا چاہینا، پھر بندہ اتھے اندر بہی سکنا، تے ویسے بہی نہیں سکنا۔ کیاں کہ پکھیاں پر اتھے گزارا نہیں ہے۔ تے نہ ہی پکھے اتھے ٹھنڈی ہوا دینے۔ اتھے میں چیک کیتا، اتھے فل جیہڑا ماحول رکھیا گیا نا جی، او بلیک رکھیا گیا ہے۔ تے بلیک اپر ریڈ اور وائٹ رائٹنگ۔ ماشاءاللہ، ویو اور ماحول جیہڑا ہے، او بہت ہی پیارا۔ السلام علیکم۔ جی، وعلیکم السلام، کیا حال؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی، ٹھیک ٹھاک، الحمدللہ۔ کیا نام ہے ہمارے پروگرام؟ جی، رضا مسعود نام ہے۔ اتھے ہی چھترو نے؟ جی، جی، چھترو مقامی۔ اے فوڈ کنگ جیہڑا کھلیا، جی، جی۔ اس نے اونر تساں ہی ہو؟ اے چودھری صاحب ہے، فرینڈ ہے میرے۔ ٹھیک ہے، کیا؟ جی، جی، ڈنمارک ہونے آ۔ اتھے تساں سنبھالی رہے ہو؟ تے وقتی ماڑے بھی ذمہ داری اے۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا اس فوڈ کنگ کی اتھے چھترو وچ؟ چھترو وچ تریا سال جانا پیا ساڑا۔ تے پہلوں اگے نہیں سی؟ پہلے جس طرح تساں آئے سو اپر۔ جی۔ تے اتھے اپر سی پہلے، اتھے کافی پرابلم سن۔ پانی نی پرابلم سی۔ نمبر 2، جگہ بھی تھوڑی سی، کچن رار پار سی، او فیر جسلے بارش ہونی سی، اسلے فیر اتھوں پانی آنا سی، فیر ایہہ مسئلہ بننا سی، اس مارے اتھے شفٹ کیتا سارا سسٹم۔ اتھے تساں کتنا ٹائم ہوئی گیا؟ اتھے مہینہ کھ ہوئی گیا۔ تے کیا رسپانس ملی رہیا؟ بہت زبردست۔ پہلے اساں نا اتنا ڈائننگ کم نہیں سی، مطلب کہ جیہڑے اتھے اچھی تے کھانے سے، تے ایہہ آ کہ الحمدللہ اتھے ہن زبردست ہوئی گیا کم۔ ڈلیوری ساڑی آلریڈی ٹھیک سی۔ ڈلیوری تساں کتھا تک کرنے ہو؟ ڈلیوری اساں ادھروں چانے تک کرنے آں، بٹھار چانا، ٹھیک ہے، تے ادھروں اساں چورے تک، کنڈور ہوئی گیا، پلتھی ہوئی گیا، اتھا تک جانے آں، خادم آباد ہوئی گیا۔ ڈلیوری تساں نی فری ہے یا؟ اتھے اساں چھترو جیہڑی ہے نا، اساں ڈلیوری فری دتی وی، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی کسٹمر آنا تو اساں فری دیئی اچھنے آں۔ اس تو بعد اساں ایریا اپر رکھیا وا کہ ہن بٹلی ہے، اتھے نا 150، 200 کننے آں، بولی انکر ہے، اس نا 150 کننے آں، اگے بڑی انکر ہے، اس نا 250 کننے آں۔ اگے ہوئی گیا، گنچور ہوئی گیا، 300 کننے آں، بلتھی ہوئی گیا، 350 کننے آں، اس طرح نا۔ تساں اے فوڈ کنگ چھترو ہی کھولیا، کیا سوچی تے کھولیا؟ اساں ایہہ سوچی کھولیا کہ لوک کی ہے نا کہ ادھروں کافی ڈلیوریاں اچھنیاں سن ڈڈیال توں، ٹھیک ہے۔ تے میں کہیا نا کہ لوک ٹھڈا کھانے، کیاں نا کہ انہاں کی تازہ تازہ گرم کھوالاں، اتھا ہی لبی جائے انہاں کی۔ کیاں کہ اساں چیک کیتا، چھترو نی اکثریت عوام جیہڑی ہے، او یو کے ہے۔ جی، جی، بالکل۔ رٹے سو بعد چھترو ہے جیہڑا، جس نی اکثریت عوام یو کے ہے۔ کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں۔ تے ذرا یو کے سو عوام اچھنی ہے تو پھر وہ ڈڈیال جانی سی اگے۔ جی، جی، بالکل۔ ایہہ ہی کہنا نا کہ جسلے ڈلیوری منگانے سے، تے ہن تک او ٹیکسی، او 1200 روپیہ اتھے چھترو نی کننے کہ 1200 روپیہ ڈلیوری نا۔ تے ایہہ ہی فائدہ ہے انہاں لوکاں کی، اساں چلو چھترو جتھے فری دینے آں پے۔ تے باقی اگے چلو اساں نا پٹرول بھی، تساں کی پتہ کتنا مہنگا ہے۔ جی۔ تھوڑا بہت اساں پٹرول نے خرچہ کرنے آں، باقی زیادہ اپنا نہ لانے۔ تساں اتھے فوڈ کنگ پر کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں دئی رہے ہو؟ کافی ساری ورائٹیاں ہن ساڑیاں، جس نے وچ پیزے ہن، پاستا آ، اس نے چ آئی جانا سوپ وغیرہ آ سردیاں نا۔ تے اس تو بعد سینڈوچ ہے، برگر ہے، گرل برگر ہے، زنگر ہے، پیٹی برگر ہے، مطلب او وی فرائی ہونا۔ اس تو بعد کڈز برگر ہے، جیہڑے بچے مرچاں وغیرہ نہیں کھائی سکنے، چھوٹے بچے ہونے، انہاں واسطے آ۔ اس تو بعد ونگز ہے، ہاٹ ونگز، بفلو ونگز۔ اس تو بعد آئی جانے جی اساں نے چکن چیزی فرائی، لوڈڈ فرائی، جیہڑے زیادہ پسند کرنے لوگ۔ اس تو بعد کافی سارے شوارمے وغیرہ ہے، پاستے ہیں۔ اس تو بعد آئی جانے ٹریڈیشنل ڈرنک، آئی جانا جی، لسی آئی جانی ساڑے کول، شوگر کین آئی گیا۔ اس تو بعد سٹیکاں آئیاں جیہڑیاں اتھے مطلب کہ ساڑے ایریے چ میرے خیال چ اسکے لیے کول ہوسن تے ساڑے کول ہی ہیں۔ اس تو بعد اساں ہن بیف سٹیک وی سٹارٹ کرن لگے آں، سمیش برگر سٹارٹ کرن لگے آں، فش برگر، او سٹارٹ کرن لگے آں۔ اس تو بعد فش اینڈ چپس سٹارٹ کرن لگے آں۔ اس طرح نیاں چیزاں جیہڑیاں زیادہ لوگ ڈیمانڈ کرنے، او اساں سٹارٹ کرن لگے آں۔ ریٹ لسٹ جیہڑے او ڈڈیال نے برابر ہے یا؟ نہیں، ڈڈیال تے بہت ہائی ہے، ہائی ریٹ ہے۔ اساں اتنے رکھے ہوئے کہ عام بندہ بھی کھائی سکے تے باقی بھی کھائی سکے۔ اتھے مقامی جا بندہ ہے، جیہڑا لوکل بندہ ہے، او وی کھائی کنا؟ جی، جی۔ تے یو کے آلا وی؟ جی، جی۔ اے تساں چیک کری کنو جی ریٹ لسٹ، اس پر سارے ریٹ لکھے اور ورائٹیاں وی لکھیاں وا کہ تساں کی اتھوں کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں ملی سکنیاں ہیں۔ اے فرنٹ سائیڈ ہے اس نی، اے اس نی ان سائیڈ، تساں چیک کرو، برگر، پیزا، فرائز۔ اس سائیڈ پیزے نے۔ اس سائیڈ پیزے نے ریٹ لکھے ہوئے۔ ماڑے خیالی ڈڈیال سوں سمال پیزا 800، 850۔ اساں 600 رکھے ہے۔ اس بعد میڈیم؟ میڈیم ساڑھا 950 ہے، انہاں 1200 رکھے ہے۔ 1200، 1300 وچ چلنا پیا۔ اس بعد لارج؟ اساں 1350 ہے، اور انہاں مجھے 1400، 1500 اتنے نا لائے آ۔ اساں نا ایکسٹرا لارج جڑا او ہے 1750۔ انہاں 2200 ہے۔ 2200 چلنا پیا۔ مین کہ تساں گنجائش دئی رہے ہو انہاں کی؟ یا اساں کوالٹی بھی الحمدللہ جڑا کھانا ہونا ہے واقعی چیز ہے۔ یہ نہیں کہ اساں اپنے منہ بنے آں، لوکاں کول پچھی تے اساں تساں مانے آں۔ ظاہر ہے جی، لوگ اگر پسند کرنے تو تائیں اتھے اچھنے ہیں۔ بالکل، بالکل۔ باقی اگر اتھا بندہ کوئی فیملی لا اچھنا ہے کھانے واسطے، تو اس طرح کیا سسٹم ہے؟ فیملی تے پارٹیشن آئی ہیں، پارٹیشن وغیرہ اتھے رکھنے آں، جس طرح ہن ڈڈیال تساں جانے ہو، جس طرح ہن مارکی چ لگی ہے، جتھے کشمیر مارکی ہے، اس نے مڈل چ لگی ہے کہ مرد لادا ہے، جی۔ عورتاں لادا ہیں، اس طرح نی پارٹیشن ہے، او رکھنے وچ تے فیملی نا کوئی ایشو نہیں انشاءاللہ۔ اس طرح ویسے بھی سائیڈ ایریا پر ہے اتھے، اتھے اپر تے ویسے بھی رش ایریا سی۔ اتھے خاموش ایریا ہے، انشاءاللہ اتھے کوئی ٹینشن کونی ہے، آرام نال ایزیلی کھائی سکنی فیملی۔ فیملی دا بندہ اتھے اچھی سکنا ہے؟ جی، جی۔ بالکل۔ اس تو بعد جیسا کہ تساں بیا کہ اساں ڈلیوری بھی کرنے آں۔ جی، جی، ڈلیوری کرنے ہیں۔ ظاہر ہے اس واسطے پھر گھر بندہ بیٹھا تو تساں نال رابطہ کسا کرا پھر؟ رابطہ نمبر دینے ہیں سر اساں۔ کیا ہے رابطہ نمبر؟ جی، جی، 0310 9280 998۔ اس نے اپر واٹس ایپ بھی ہے۔ جی۔ ٹھیک ہے۔ واٹس ایپ بھی ہے، تے اس نے لوکل کال کرسو، وہ بھی لگی جاسی۔ تے انہاں رابطہ نمبر دتا ہویا جی، تساں اینی ٹائم اتھا تساں رابطہ کری نا، اپنے واسطے جڑی چیز تساں منگوانی ہے، او منگوائی سکنے ہو۔ جی، جی، اساں ہن پہلے تے ساڑی ایک دو فالٹ سن کہ ساڑی ڈلیوری تھوڑی لیٹ جانی سی، ٹھیک ہے، اس مارے ہن اساں ایک لڑکا ایکسٹرا کری گھندا تاکہ کسے کی کھانا ٹھڈا نہ لگے، ٹھیک ہے۔ تساں اتھا کتنے لڑکے کم کری رہے؟ ساڑے کول الحمدللہ چھ لڑکے۔ جی، جی۔ ڈلیوری واسطے؟ ڈلیوری واسطے دو ہے۔ ٹھیک۔ مطلب کہ ایک دم ہن سیاکھ نی آئی جانی، بٹھار نی آئی جانی، اتھوں ہی نال بلتھی نی آئی جانی۔ جی۔ تو پھر ایک لڑکا ادھر تے نہیں جائی سکنا، ظاہر۔ اس مارے پھر دو لڑکے اساں کری کنے کہ کسے نا کھانا ٹھڈا نہ ہوئے۔ باقی تساں ٹائمنگ بائی رو؟ ٹائمنگ ساڑی 11 تو 11 ہے۔ دیہاڑی 11 تو راتی 11 نی ہے۔ تساں کیا مستقبل وچ عوام کی ہور کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں دینا چاہنے ہو اتھے؟ اساں ہن کوشش یہ ہے کہ کافی وغیرہ ہے، کیونکہ سردیاں نا آئٹم ہے، او بھی کافی وغیرہ ہے، کوئی ہونا، چاہ وغیرہ ہوئی گئی، ٹھیک ہے، یہ ہوئی گئی۔ تے اس تو بعد اساں برتھ ڈے ڈیل وغیرہ نی، او بھی اساں اک چھوٹا پیکج بناساں، اک بڑا پیکج، جے کوئی گھر بھی منگانا چاہے، او بھی اک دن اساں پہلے باسی، تاکہ اساں اس کی فل پیکج دیاں۔ ٹھیک ہے، تے اتھے بھی جڑا کوئی اچھسی برتھ ڈے پارٹی تے اساں اسے ایک دن پہلے باسی، اساں اس نے ارینجمنٹ کرسی، خوبصورت بناساں انشاءاللہ، یادگار۔ انشاءاللہ۔ مین کہ تساں اتھا فل ماحول دیسو، پارٹی والا ماحول بھی۔ جی، جی، انشاءاللہ۔ اس واسطے تساں کی ایڈوانس بانا پیسی ہے۔ جی، جی۔ ایک دن۔ ایک دن پہلے بانا پیسی۔ باقی اتھے اساں چیک کیتا، اساں ماحول جڑا ہے ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے، سیٹنگ جڑی اساں اتھے کیتی ہے، او ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے۔ اس تو بعد اساں دیواراں جڑیاں چیک کیتیاں ہیں، جی، جی۔ ماشاءاللہ اے بھی بہت ہی پیاریاں ہیں۔ جی۔ ظاہر بندہ اتھوں جا گزرسی ہے نا، او اک باری اساں دل کرسی ہے کہ اساں اتھے اچھاں۔ جی، ضرور۔ چیک کراں اسی۔ بالکل۔ تے تساں آخر پر لاسٹ میسج کیا دینا چاہنے ہو؟ لاسٹ میسج یہی ہے کہ اگر کسے کی کوئی کمپلین اچھنی کھانے چ، ٹھیک ہے، ہزار دفعہ کوئی ہوئی جانا سی، کوئی نہ کوئی کمپلین آئی جانی۔ تے تساں اساں کی اسے نمبر پر واپس تساں کال کرو، ٹھیک ہے، آخو اے کمپلین ہے، ٹھیک ہے، تساں نی کمپلین پر عمل کرساں، دوبارہ تساں نا کھانا مڑی تے بھیجساں۔ ٹھیک ہے، اس نے کوئی ایشو نہیں کہ یا اساں اے آکھساں کہ جی ساڑی نہیں، یہ نہیں، او نہیں، نہ، اس نے کوئی کمپرومائز نہیں۔ اساں انشاءاللہ مڑی دوبارہ اسے لے کھانا تساں کی انہاں پیسے چ بھیجساں، پر اے آ شرط اے آ کہ او کھانا تساں کی جس نے کمپلین ہوسی تساں واپس کرنا پیسی۔ باقی اے آ کہ تساں وزٹ کرو، انشاءاللہ تساں کی ماحول پسند ایسی تے کھانا بھی انشاءاللہ تساں کی پسند ایسی۔ اساں اتھا آئے ساں پاپے ہوراں کول، پاپا ہور آخنے جی اتھوں تساں کچھ نہ کچھ کھائی تے جاسو۔ فیر پاپے ہوراں دا پیزا آخیا۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پیزے نی ورائٹی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے جی، اور تازہ تازہ ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پتہ لگی گیا اسی واقعی ورائٹی جیڑی ہے جی، او اتھے نی سپیشل ہے۔ باقی اساں ہن کھاساں، انجوائے کرساں۔ تے نال تساں کی ٹیسٹ کری تے وی باساں کہ اتھے نی ورائٹی کیسی ہے۔ ظاہر اساں ٹیسٹ آپوں کرساں تے پھر ہی عوام کی بائی سکنے آں کہ اتھے نی ورائٹی کیسی ہے جی۔ جد اساں سلائس گھندا جی، ہن تساں کی ٹیسٹ کری تے بانے آں۔ بہت ہی ٹیسٹی ہے، اصل ہی گرم سی ہے۔ تازہ تازہ انہاں آندا ہے، پالی پاپا بیٹھے، او بھی ٹیسٹ کرن گے اپنی ورائٹی آپ ہی۔ جی پاپے۔ اساں بھی تکو کھانے ہاں، اے نہیں کہ خالی تساں دینے، اساں بھی کھانے ہاں۔ تو عوام کی نہیں کھوالی رہے، آپوں بھی کھانے ہیں۔ ظاہر آپوں کھانے ہیں، کوالٹی اچھی ہے تے کھانے ہیں۔ اگر اچھی نہ سی ہونی تو پھر اے وی عوام کی صرف کھوالنا۔ بالکل۔ ماشاءاللہ، می تو بہت ہی اچھی لگی ہے جی ورائٹی، تو میں کھادی ہے۔ اچھا، ٹیسٹ ہی کیتی ہے۔ تو میں یہ آخساں کہ تساں اتھے اچھو ہے، چھتروہ فوڈ کنگ، تے ٹیسٹ کرو، ظاہر تساں آپوں کھاسو تے پھر کسے باسو ہے کہ واقعی اتھے کوئی ورائٹی ہے جی۔ فائنلی پیزا کھائی تے اساں باہر آئے ہاں۔ پیزا اساں کی اتنا لذیذ لگا رہا، اتنا لذیذ لگا رہا کہ اساں آخیا جی اساں کی اک ہور پیزا دیو، اساں گھر وی کھڑساں آ۔ او اس وجہ سے جلیا کہ اساں کی پیزا ہے، او اتھاں نی کوالٹی بہت ہی اچھی لگی ہے۔ تے اساں سو گھرے آستے وی جلی رہے ہاں تاکہ گھر والے بھی اس پیزے کی انجوائے کرن۔ تو میں سو کی یہ آخساں سو اتھے اچھو چھتروہ فوڈ کنگ، اتھاں دی کوالٹی، اتھاں دے معیار تساں چیک کرو ہے۔ ظاہر پھر سو اس بارے گل کری سکنا کہ اتھاں دی کوالٹی کیسی ہے۔ تو بغیر چیک کیتے ہوا تو اگر بولو تو پھر میرا او مناسب نہیں ہے۔ تو باقی اج نی ویڈیو سو کیتی اسی انجوائے، اج نی ویڈیو دوران کوئی کسے قسم دی غلطی بتائی ہوئی تو معاف کرے، بہت جلد ساری نوی ویڈیو نال حاضر سا۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔